Dèníò dvdvm dvtøpshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 19 tut 25 ciq kèní 27 ciq vdóng. Dèníò mòngkà svng yà ngì dvgvp chø̀m dø̀ngku tiqlòng vdòng wa we taq angcǿ angcèrì kadvngshì luq nø vl we ínìgø angmè gǿ nvng téwa tvpníshì dø vl we angmèò mvkok nøt roqgar we pøpǿm taq té mv̄nshì nø angmè nvng vl we rvtø̀ nø téwa luqtv̀ng we gø íe. Wervt angmè nvng angcè dvhø̀ taq nø shóngnøt téwa dvchiq vzø̀m we gø íe. Angmè wa we taq gø vsvngrì taq wa mvtaq nìnà pv̀n kaya rì taq gø angcǿ angcèrì mvdv̀mø kupgar we svrelv́m tvrà angpv̀npv̀n kèní lvpat zíshì høqshaq kupgar dvzaqshì we svng yv́ng lúnshìe. Dèníò mòngkà taq yv́ng lúnshì we Yesu Kristuò angmè Mari taqø angcè pè Yesu wurgáng mvdv̀mø vtaq bǿà lòng svng yv̀ng bǿà mèpvng ang mvcø̀n vrø̀m vdòng shv̀m mvsø̄rì yaqò we dø zá vtøp we vtvngshaq nøt yòr we vhø̄ mò nø Yesu ang gønshaq vlea mì we rvtø̀ høqshaq angcè pè shvnvngø rip nø vl we svng yv́ng lúnshì we gø íe. Vrá nø we shvrà taq Yesu Kristuò dòngnøt mvcø̀n taq gø angmè Mari ang shvnvngø v̄le wa we svng yv́ng lú nò we rvt angò dòngnøt mvcø̀n taq nøt lø̀m we nøt kùngà rì vtoshì lú nò we svng cingsha shvla we íe. Wedøni nøngmaqò lvpat tvrà dvpvt gø we Yesu angní mèò dvsházā shóngnøt vzø̀m we nøt mvcø̀n kèní vzø̀m we tvrà svng yà ngì nø angmè nvng angcè dvhø̀ vl we shóngnøt tvrà rì cun dvtøp lúnshì we svng dèníò mòngkà kèní shvdǿm we íe. Mòngkà taq shvnvng we shvngbe kaq svng oqà.